Todu i lina'lå'-hu humånao yu' manbende, ya an i ogga'an, hu bende i dessert to eat breakfast. Gi manu, gi sendålu, gi marinu? Este na i, oh, yeah, este i the village, giya Sumay. Pues i talo'åni, un tungo' si Tun Alcantara? Pues ayugue' guatu sagå-ña si Alcantara. Måtto yu' bende an talo'åni guihan. Okay. Pues gi pupuengi, ai, vegetable gi talo'åni, pupuengi guihan. Anggen na påsio guaha i guihan, hu fåhan na maisa kon i nanå-hu biha. Ai, macho'cho' construction, guaha guini, tungo', giya Sumay åntes construction. Este giya Sumay åntes big place. Guaha manmachocho'cho' construction, manmachocho'cho' gi Pan Am, gi kåble, cable. Kåble, no? Cable, gi fino' Chamoru. Then, no kåble, i cable. Hunggan i taotao Guam, puru i Guam. Lao i taotao Sumay, mangguagualo'. I taotao Sumay. Mångge i gualo'-ñiha i taotao Sumay, sa'? Este na i tatte siha, ya. Este tåtte. Gaige i hanom mås. Maolek i edda' para gualo'. Ai na minaolek. Manånom ya åntes na tiempo, an manånom, manånom, they help one another. Mana'ayuda. Mana'ayuda. Pues para ma, sigi ya ma chule' i mais, pero ma, håfa, i sakkan na i mais, okay. Man bira ma kakap yu', sa' mana'anå'i free ha'. Tåya' nai ma nå'i salåppe'. Kind to that, before kind to your neighbor. That's what I believe. På'go i para u ma håtsa i gima' nai, åntes guma' ni åtof. Ya every two months, they change the åtof. Ma'åfte. Yeah, ma'åfte, pues manma'pos i taotao, manmañule' trongkon niyok ya ma utot. Manmåtto ya ma li'e' na gumugupon, manmåtto todu i taotao Sumay. Ya måtto, mana'ayuda, manhigai, asta ma tufok sa' para u ma tulaika i gima' taotao. Mana'asiha, ti nisisita ma kombida. Måtto sa' an hågu lokkue' mana'ayuda. Tåya' nai åpas sa' tåya' nai. Mana'ayuda åntes i taotao Sumay. They're very kind and all. På'go i anggen ayu i para u ma tånom lokkue' nai. No, man ayu, guini man tåya', man guaha gi i minådu, håfa i na'ån-ña, karabao ni kareta nai. Guaha na singko na taotao, mana'ayuda, pues manmanånom. An sakkan ayu, manapåtte. Tåya' nai ti si benta. They're very kind, este taotao Sumay. Na guaha guihan-miyu Sumay, este i minis, ni ti ma sosodda' gi otro na lugåt. No, no. Tåya', manhålom i minis guini huyong, este huyong. Tohge ha' sa' manhålom. Ya anggen un tungo' na manhålom i minis, fåtto lokkue' ya un tohge sa' manhålom. Maseha. Minis, mañåhak sakkan. Mafåtto lokkue' gi sakkan, guaha na måtto i sakkan i minis. Mana'get together. Pues tohge huyong sa' manhålom. Mañåhak sakkan, lao på'go tåya' no, di no sakkan. I mañåhak yan i minis, åntes sakkan, di no. Okay. På'go anggen mannobebena hao nai. Mannobebena hao yan nobena. Manmannå'i yan, no. Mana'anå'i yan. Tåya' nai manafåhan, manabende. Mampos este giya Sumay, they kind to one another.